คืนวันศุกร์ของปลายเดือนตอนนั้นครับ เป็นคืนที่หลายคนรอคอย เพราะว่าหลังจากเลิกงานแล้วจะหยุดกันสองมื้อ นั่นก็คือเสาร์อาทิตย์ ชายคนหนึ่งกับหมู่เช่าห้องพักอยู่ร่วมกันหลายคน มื้อนั้นเงินเดือนออก บรรยากาศคึกคัก มีการตั้งวงเหล้า มีเสียงหัวเราะ จากแค่พอกินสนุกสนาน ก็เริ่มมีไพ่ มีการพนันเสียงดังขึ้นเรื่อยๆ ครับ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยไปถึงตี 3 จากเสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงเอะอะโวยวาย และแล้วไฟฉายก็ส่องเข้ามาที่ห้อง ห้องนั้น "ตำรวจมา ตำรวจมา!" คืนนั้นเขาถูกจับครับ เพราะว่าเป็นคืนวันศุกร์ ประกันโตบ่ได้ ต้องไปนอนห้องขังเท่านั้น รอมื้อวันจันทร์ ห้องขังบ้านนอก โรงพักบ้านนอกครับ ผนังหมองๆ กลิ่นอับ พื้นเย็นเฉียบ บ่มีห้องน้ำ บ่มีหม่องล้างหน้า มีแต่ความอึดอัดและความเป็นตาย้าน คืนแรก ครั้งแรก ที่นอนห้องขังห้องนั้น เขาบอกว่าเขานอนบ่หลับ พลิกโตพลิกไปพลิกมา ทั้งตื่นเต้น ทั้งหวาดระแวง จนเกือบเช้า เวลาล่วงเลยไป จากร่างกายที่อ่อนล้า เผลอหลับไปโดยที่บ่รู้ตัว แล้วจู่ๆ ก็รู้สึกว่าเหมือนมีอิหยังหนักๆ ขึ้นมานั่งทับบนหน้าอก เขาบอกว่าหายใจบ่ออก ขยับโตบ่ได้ เหมือนโดนเป็นอัมพาตทั้งโตเลย เขาคิดว่าเป็นหมู่นี่แกล้งบ่ ที่มานำกันสองสามคนนี่ เขาพยายามสะบัดตัวหนี พอหลุดได้ทุกอย่างเงียบ แต่ยังหายใจบ่ทันได้โล่งปานใด ก็รู้สึกว่ามีแรงกระชากมาที่ขาอีกครั้งหนึ่ง ลากออกไปตามพื้นปูนแบบเย็นเฉียบ ตอนนั้น เขาเหลือบตาเหลียวเบิ่ง เห็นเป็นเงาคน ร่างดำสนิท บ่มีใบหน้า บ่มีตา มีแต่ความเย็นเยือก กำลังลากเขาออกไปซ่าๆ ซ่าๆ เขาถีบ ทั้งถีบทั้งเตะ ดิ้นสุดแรง ก่อนทุกอย่างสิหายไป ตอนนั้นเขาสะดุ้งตื่นอีกทีหนึ่ง แสงเช้าส่องเข้ามาในห้องขัง หัวใจเต้นแฮง เหงื่อท่วมตัว พอเล่าให้หมู่ที่มานำกัน ที่โดนจับมานำกัน เล่าให้หมู่ฟัง ทุกคนเงียบ ก่อนสิบอกว่า "กูก็เจอคือกัน เมื่อคืนนี่ เป็นจั่งใดล่ะมึง โอ้ย โดนลากขาคือกัน" ตั้งแต่มื้อนั้นเป็นต้นมา บ่มีผู้ใดกล้านอนหลับสนิทในห้องขังห้องนั้น เพราะบางทีคนที่ถูกขังอยู่ในห้อง อาจบ่ได้มีแค่คนเป็นเท่านั้น คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ แบบหลอนๆ นี่บ่ครับ หรือว่าเคยเจอเรื่องแบบแปลกๆ แบบนี้ ปักคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาครับ มาเล่ามาแชร์กันในคลิปนี้ มาเล่าสู่กันฟัง สนับสนุนโดยรถทัวร์เรคคอร์ด ลุงดมเล่าเรื่องผี ขอบคุณทุกท่าน มื้อนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ